Ялгат, «Мокша» журналса ули тяфтама уженя, конань лемоц «Палакс». Палакс — тя крапива. Ох и пиди палакссь. Пеетькшнемань, сингорямань уженя. Михаил Моисеев. «Макурять грехонза». Макурясь церькаву арды, сюнерьгодф авать шамац, седиец лоскнай аф парда. Макурять грехтонза лама. Эхи, кунароль одкс пингоц, стирькс сон мазыель, брицяль, сельмонза тяштенякс пиндолдсть, цёратнень седиснон пицесть. Эста кельгозе Колянь, а рьвянди фатязе Макусь. Макурякс арась, но коль сон Колянди салава якась. Вайсекшнесь кельгомань томбас, седиец нармоннякс тотнась, санганза вероц комболдсь, велеса квалманза шотнасть. Лятфни, мялензон гасни, станя мес лисенкшнесь, кати. Маку кунара кухасни, ляпиясь алясь винати. Колявок ворьгодсь няк шири, ацендсь ни кельгомань лаймось. Макурясь шаржиясь, сиредсь, казямгодсь, кевакодсь ваймоц. Арьсесы эряфканц бабась, онстонза няенцы мирденц. Тона шинь эряф муль каба, валга аш Макувонь ширде. Маластонь ошса панчсть церькав, бабатне эряскодсть тоза. Макурясь ненгова дерьгав, тумстонза шкайняти озондсь. Грехунясь церькаву моли, исповедьс, виденцяма. Батюшкась кулхцондсы, что ли? Грехтонза Макурять лама. «Кали тя тон, Евдокия?» — содазе грехонь ноляйсь. Батюшкась ульсь вдь аф кие — одкс пингонь кельгиец, Колясь. Эста сон кадозе велеть, тонафнесь батюшкакс, бачкакс, ётазе масторлангть келес, церькаву тязонга пачкодсь. Шкабаваз, простяйть ня кафттнень, версь вдь одкс пингста пяк лакай. Седиса кинди тон прафтат, аердомс эздонза стака. Вот тяфтама палаксса пиксозь Макурять, а пиксысь ульсь Михаил Моисеев. Тиендеда выводт, ялгат, и уледа шумбрат.